Ecchi Jumsudok Times-or hoboro padat tuli duribong, gelle Brihospotibare je Sabrum Mohokumar Monubazaror Kalabepa bamot Norsing adamot Jessica nange 9 bojocchi ikku sijir mora solong uddor gocchon. Ikkunu sunibar gorochen olode hi nigililu forensic team-or report a pulijor tolbijo padat. Hoboror tolbije udopa jeye forensic team-or report-e a pulijor totto talajit 9 bojocchi Jessica-re dori nejenei mare fellon. Ikkunu pulijor totto talajit sondeho gurinei 18 bojoror Sahel Tripura-re greftar gocchon Monubazar thanar pulijjune. Ikkunu Sahel Tripura-re pijordar gorodon pulijjune. Aro udopa jeye Jessica mabureo nanan hoda pijordar gorodon. A indi mili somiti joda toppettun hoyekjon milinei totto talabi guribattei Jessica gorot jeyon. Jere mili somiti jodabu Monubazar thanar pulijor mukpattibu loge hoda holak, jate enor ain mojim doj hareyigunore tolbij gurinei jadi madi sasti diyok guri dabi janilak. Ei hoboro nalot gunatte obatte bege somar godi follow guri thago Jumsudok Times-o loge. Patturu turu. এই নারী সমিতি পক্ষ থেকে এখানে নরসিংপাড়ার যে একজন শিশু, বলা যায় 9 বছর একটি মেয়ে, ওনার মৃত্যু হয়েছে, মর্মান্তিক মৃত্যু আমরা বলি। এইটা আমরা দেখতে এসেছি এবং ওখানে স্পটে আমরা গিয়েছি এবং তার পরিবারের, মেয়ের পরিবারের লোকেদের সঙ্গে আমরা কথা বলেছি এবং স্পটে আমরা গিয়েছি। তো হওয়ার পর এখানে আমরা থানাতে আসলাম। তো এখানে থানাতে এসে আমরা কথাবার্তা বলেছি। আমরা চাই এই রাজ্যের মধ্যে প্রতিদিন এই রকম ঘটনা ঘটছে, এটা খুব খারাপ। আমরা চাই না এরকম ঘটনা হোক। সে যে মেয়েটা, ছোট্ট মেয়ে, এখন স্কুলে পড়ে, তার ভবিষ্যৎ আগামী দিনে উজ্জ্বল। মা বাবা এবং তার দিদা দাদিরা যে কান্না, তা দেখে আমাদের মনেও খুব কষ্ট হয়েছে। আমরা চাই না এরকম হোক। আমরা চাই আমাদের সংগঠনের পক্ষ থেকে, আমরা সারা ভারত গণতান্ত্রিক নারী সমিতির পক্ষ থেকে এইরকম ঘটনা যাতে পরবর্তী সময় না হয় এবং দোষীদের, আসামি যিনি আসামি হবেন, ওকে যাতে উপযুক্ত শাস্তির ব্যবস্থা করা হয়।